Indiinde hanena'o. Taatee shuunee kexina'ochi gaaciimmi hinnoonee kaameto tuniyoochi kuphee public service gooroon halloo qaawiimmo tunoone Kafi Guudee mikkiree kechi inde yaa'anee noonenoo genne Amina Hasan gettoona. Boongi katamooch besha beshee bekkee beeti digitinee iriteena'on wushiyooch maccoo digitinee kuxina'ona tookki shuunoo qaawihe getana Kafi Guudee poolisee yaaboo shalligichite. Miidiyoon kitaamitee gaannoon arichiyoona shoowee ikkitinoon kuphiyoochee gaacoo qaawihe geteta. Oogeti noo dabbechina'ot dabbechi toommoot shiweto Kafi Televizhiino qooccoocheene saatoo bedaha nooch aagidatoon hanoone aaboona balachoo belagoon geddemmi taane qallam yaagoot naba. And sheeqona noo beggem hano wannoo beshemmona. Taatee shuunee kexina'ochi gaaceemmi hinnoonee kaameto tuniyoochi kuphee public service gooroon halloo qaawiimmo tunoone Kafi Guudee mikkiree kechi inde yaa'anee noonenoo genne Amina Hasan gettoona. Kafi Guudee public service-ona ashi gannee uumiyee yaaboo 2017 bajetee natichoona 2018 heecee bajetee natichi gawaatoon Boongi katamoocha qoppete. Atsimoo doorcay qanay taanoon Amanuel Kinfe dabbimmo moon giddeemmona. Xooboon ibbaato naqqechiti Kafi Guudee mikkiree kechi inde yaa'anee noonenoo genne Amina Haseni taatee gaaceena'och daachittinooch kuphee pablikee gaacoon uumiyoo gaachecho tunoon shalligichitoone. Public service-on noo ciinnammona, gooroo goorooche gooreena'on shaddii bee, ashi gannoona lojistikoona barbaree iriteena'o beetina'on biichii beena, wodda biichi bedaa moyina'on wodda hallee bedaa shuuneena'on hallii bee waati gooro tunoo arichee getone. Ebiche tiina yaw shawoo, andino shawoo diccemmone bekkee beeti weena yechi noo bedaa bekkee beeti, bekkoon yechi bedaahone ibee bi hammii beeta moocheena oogehe noo yechi beeti gooro tunoo arichee getone. Ebiche gooreena'on desh beeti tunaba damba beeti noo aabicha anane noo yaabaa beeto. Aroo beeti iriteena'on aabicha biicha noo ammaa beeto. Iriteena'o ameena'ona, iriteena'on bariyaa ana noo hammaa beeto, ibeeti moyon maaciga noo ciinnammona, woddo heecee natoo tunoo tunaba natichi gawaateena'ona wodda kaalloon, iriteena'o bariitaa biichee bee waa ina, wodda shaahee gaaceena'o danee bechati gooreena'o tuno kaamona bekkee beeti moyone getone. Taatee riformee shuunee daggooch koonjoo icheti kuxina'ooche ikko maccee gaaco tunoon gettitoone. Ebicheena yaw gooroo waanninyinetoon amoone bi shuunaa beeto indoona immona yaw riformee shuunoo shuunahe getone. Riformee shuunoo noo shuunahe immona shawoo diccemmono noo immona ikka kuxo bariicha ikka kuxone diccem diccoo aallone. Axaqaalay hin beeti ubbaa noo ciinnammona hin goorooch beeti asheena'o am shaahaa shaddoon boonosh deebemmo, aabichi resh shaddoo boonosh deebemmo. Boonoshich qaawaa beeti moyo amoone? Shappa moyone beeti moyina'on barii ina yechi ina hanaach injooch ebi yaafoo yibbaatee waa beeti moyina'o beetete. Andoone bi daakka yibbaateetana biichi bedaa moyina'o biishatana riformee shuuneena'o desha kupharee wal hommo moon. Riformee shuunoo noo shuunammona desh beeti gallaamee iriteena'o aabichina boonosh giddee beeto. Aabicha noo yaamaa beeto gallaamee iritee shuuneena'on maachichoona maachichoona bariya ana aabicha noo yaamaa beeto, aabicha noo biichaa hammaa beeto, ibeeto kaamona aabichaane gaacoo noo immaa beeto noo kuteti botooch wey noo kuteti xaa'oochaana noo kosayeena'och aabichaane gallaamee iritoon biicha bariya noo hammaa beeto ibeeti moyina'o hanaach koonjoo ima ibbaateemmi shuuneena'o boonoshi tunoon xiishaa beena. Ebiche yaw desh beeti bergix yaw ashi gannoona public service-ona, public service-ona ashi gannoona noo immona ebi kuxooch ashi gannoonalla ceenoona beeti ebi qaawoo beeti lojistikoo beete, qaawoo beeti qiiceena'o beetete. Ashi gallaamee iriteena'on kaamona noo biicha moocha ibeeti moyina'o tii ina daqi daqoona biichaa bee boonoshi hammoo. Qoodiyoosh kuxina'och waamma diggoona waatote immi wochoon beshiiti Kafi Guudee mi pablikee gaacoona ashi gannee uumiyee wulleenoo doono Netsanet Birhani ciireti shuunee goorooch koberiiti gallaamee shuuneena'och arichee imoona beeti shappeena'on daachittinooch dichoo qaawiimmo tunoono shalligichitoone. Ebina lahanaachi anaachi xooboo inditinoona besheti 2017 nati maaree nati yaamee toochee toommooch bekketi kubbe gaawo amo beetina. Ebo munoo wotta taatiyaa bedee moyina'o ameena'one beetimoon besheti goorooch laati shuulla arii beetimoon. Deshi dubbiyoona katamee qejooch kindoona noo yaabooche qoppechina'o getone guttoona keemo dambee qoppechina'o desh kindii ina bee shuuneena'o qannee checklist yetappoona amee daqqoo beeto gaata beteley indiinde shuuneena'o gettee beetina'o noo public service-ona ashi gannee uumiyee yaaboon ameda qoppo noo beeto gaata qoppee waatete. Ebi qoppoo amoone bishaa beetona. 2017-ooch bekketi gaawe gaawe gaa'eena'o ameena'onena? Ciccit moochee noo daniyaa bedaaherecheena'o ameena'one? Dubbiyoochee dubbiyooch, katamoochee katamooch, yaaboochee yaabooch ammona bareeti toochee noo bedete. Silezi ikkee yaabooch bekketi toochoo barooch amo bishaa beetona. Ikkee dubbiyoo bekketi toochoo barooch amo shaayee beeti moyon ikkinoocheena gaawet moyina'on nooch daami dabbem goorooch noo shuunemmo mooch. Areda goochota bekketi shappee gaa'eena'on wotta taachiye hini yaaboon kooree gaxina'on beteley public service-ona ashi gannee kooree gaxoon kuphiyoona riformee shuunoon gallaamee qeejee shuunoon gaawee bi kuphammona uumiyee shuunoon gallaamee qeejee shuunoon polotikoona bare baree ibaaree mooshee shuunina'on bulliyoona kuphiyoo bi hakkim qoorooch areemmoon aabichiye dabbem goorooch bo shuunoon yeshi yaamboona beeti moochi toommooch koonjoommee shuunooch. Xooboo ebiyee gubbi shuunina'osh timmo tuneemmi moyina'o daneemmona beqqimmi kuxina'osh huni ariyoon boono shaddeemmo tunoono tiijiitoone. Public service inditinoon bi shuune beeto bulle yaabooch beeti, ashi gaanoona ishe beet mooyina'on ciinni ashi gaanoon moojetooche kotte nagatoone, simiriito bedana aroo gubbota yaameetoocho abichi hune beetana. Riformo bi qoppe beeto guddi guddi yaabeechi, yamone bi qoppe beeto yaabeechi yamo amo shaggite beeto moonane bare moon bare maachi moon qoppiyaano. Yaaboona gallame qeejo wotta yaaboona bekkebeeti macci gallame qeejeertu amonena. Maacha wota maccoona bare macco maach beet asho tiiji beet mooyo amo beetana ibeet moon bariyoona. Are gallame qeejeertena bari are, gallame qeejeertooch biisho weyim kaateeto mooche, ebi yaabeena boono shuune beeto ebine bi dabbi beeto. Silezi aroo kuphe teegeto gudi gudi yaabeena'ochi, yamo hammito ochi teegetoone. Aroo kuphe teegeto dubbiyo shuune beeti uumiye shuunena'o, dubbiyo shuune beet gallame qeeje shuunena'o, dubbiyo shuune beet polotike shuunena'o bulliyoona gaaweet kattoona hammi teegetoone. Silezi beshet natooch ame gaawo beetena. Kuphe shuuno shuuneti dubbiyeena'och, giishaba oogaba bekket gaawo gaawo mooyina beet. Eb gaawo mooyina amen amenone beet moon hana tijeeni shaqoppe moonone. Barqi hoo'anno bashammoona Canne dubbiyoocha hagoori qaawe bobbe uumiyoona teephoon araa keejje xuggeena'ocha budoona dani dandanoona yeshi uumiyooch yami shuune bi beemoone dubbiye goyo kitaamte quyoona iibaare shuune koore kexo arichita. Koore kexo eb uumiyooch 400 edambe gochi qechina'on qoodiyoocho tunemmo tuno malletata. Taaddes Walde Sambatich daakko beeta. Canni rubbe ille qeejjechinoona goyo kitaamte quyoona iibaare shuune koore kechi wulleeno doono Gazaany Gaanichi biriyoocha, yecheti yamooche 65 hektaaro mekaanaayizeeshinoona uumme motunoon malletetone. Dubbiyooch qaawe teephe goyo araa keejje xuggeena'och yeshe goye yawoona uumme motunoono xiishitone. Dubbiye raqqoona shoohe qannaye shuuno toocibeeto tunoon malletet wulleeno, shaashi kebaggene ciirooch beddahano shooho toocemmone itone. Yeshiyoona yameet 262 hektaaro edambooche 125 hektaaro edambe showo gocheto tunoon biriyoona. Ebiicho 465 edambe gochechina'o qoode beeteteyitone. Wulleenochi qihocha gochechina'o xuure yaroona ye'ye giddiyoona boono du'iyaachemmooch yaroon giddiye shuuno gawaate beeto tunemmona. Barbare projektina'ochi degoona 28 kuntaale xuure yaro, 28 kuntaale daappo, eboommono 28 kuntaale yuuriye ye'yon giddiyo kotteto tunemmona, ebiyo kuphe dabbiyemmo tunoono arichitone. Yechet qaawe teephe goye yamon toocooch shakkiyooch hakkiim gallame malleena'o beemoon malletet doono Gazaany. Ebi aaf qaawe teephe goyoona yeshiita bekkebeet gochechina'ochi digeneerto shaddebe woomo, besheti natooch danet daacho gaawetoona gochi qechina'on shuunooch tiijito tuno, dubbiyooch qaawe teephe uumiye doyo beemo, mashaamit ayere hinno beeto tuno, barbare projektina'ochi degoona gofet daggitaate maasiineena'o beemo, eboommono xuure yaroona ye'yeena'o giddebeetna'o tuno, dubbiye gochechina'och daakke iiqqo tunoon biriyoona ebi malleena'on gaachata qaawe teephe goyo kuphiita shuunemmo tunoono gettitone. Shaahe haanoona 2018 maranati qaawe bobbe uumiyoona teephe shoohon kottiye shafiro Gobi dubbiyo Shaddi xuggoocha gawaatiyo gettetta. Qaawe teephe uumiyo maayi bushaarittinoon xiishiye qanna ooge heenecho tunoon dubbiye qeejjo biriita. Dubbiye taate dani mooshe koore kexooche bi danet qeyoon Balachu Zalaq dabbi mommoon giddemona. Gobi dubbiye inde qeejjechino doono Taareqeny Taaddesi shuunon bo kottit gooro qaawe teephe goye shuuno maayi bushaarittinoon xiishiyooch ooge heenecho bi tunoon gettitone. Ebiyo shooye tiqqoona paarti yechit ajendooche ikko bi tunet qoodooch qaawe teephe goye shuunoona yeshiita halle gaannon quyooye besheta shooye ye'ittine shaddo beeyemmocho gettitone. Qaawe teephoon goyo, ashi degoon quyooye besheta maayi bushaarittinoon xiishiyooch ooge heenecho bi tunoon shalligichitone. Eb qaawe teephe goye shuuno bi kottetooye hach ooge shaddo shooye tiqqoona bekkebe waato tunoono biriitone. Maayi bushaarittinoon uumiyoona macce gaachittinoon xiishiyooch qaawe teephe goye shuunoona yeshiita halle gaanne quye shuuno kuphiita bi shuuniyemmoch beqqim kuxina'ochi degoona iibaariyo beeyemmocho doono Taareqeny shalligichitone. Qaawe teephe goye shuuno kotte goorooch Gobi dubbiye inde qeejjechino doono Taareqeny Taaddesi, dubbiye ille qeejjechinoona goyo kitaamte shuune iibaariye koore kechi wulleeno doono Alemay Ambi, dubbiye dege taate ceekkechino doono Siyuum Immi, dubbiye mikkire kechi inde yaa'aane nooneno doono Alemay Hayilin daakka dubbiye taate shuunechina'o eboommono FSRP pirojekte iibaariyechino doono Agenye Hayilina bo koore kechi shuunechina'o daneto tuno getteete. Eb shuuno kuxiyaanoon kuphiita bi dabbiyemmoch beqqim kuxina'ochi degoona dabbo beeyemmocho echeteete. Bongi katamooch besh beshe bekkebeet diggitine iritina'on wushooch macco diggitine kuxina'ona tokki shuuno qaawe gatoona Kafi gude poolise yaabo shalligichita. Yaabo gude daqqoona bekkebeet goore moosheena'o toommooch Bongi katamooch ahiyaatun geddite. Saamu'eel Qoccitich daakko beeta. Xoobon beqqimmonam qoytoonimmet Bonk katame qeejje poolise hajjechino Inspekter Tesfaye Abbebim xoobo katemooch beshbeshe bekke beet diggittinoona hukke moosheena'on biishooch koonjitotinoon biriitonem. Hanachi xoobo mannishoonno tuniyaa beeto Bongi katemo and beeti daqqo wossaneti salaamo beebaani, mullo wodde kaallooni yagi iti beet hukkeena'o beeteet. Batti batti iti beeti hin gaayoona yesheet mooyo, bogoona yesheet mooyina'o kateme daggooch beetete. Ebin zoone poolisoo guude poolisoona tookka qanajjaya amaraaro maddaba and deshi shirte xuggooch, shirte qaxane daggooch beeti maccon gaminoona yibbaatire hukke toommoocha. Gaminoona yibbaatire hukko shuune beeto, macco toommooch hukko shuune beeto, bi daggooch bi beeto. Ebich are daggo beeti hukko shuune beeti asheena'on gaawchi boshe kichire, sheerooch no giddiyemmi kaattoone, goge yamo kicha qahanach xoobo no zagajjayito. Bonk kateme qeejje diggittinon xiishiyooch koonjooy maashuuniyemmo tunono hajjechino malletetonem. No kateme daggooch and irito amoone, hukko shuune beeto macco daggooch yebi beeto. I beeto manni shaallo toonone ta getteto. And hin goorooch bekke beet mooyina'o beeteet. And bare showooche hukko shuune'i, asho wuxiqqi, asho boggi'i, okka boono qaawe beet qoodooch, Bongi salaamene immona waa'i aashe beet asheena'o beeteet no kateme daggooch. Ansa monon asa so gedda yecha daachi hanno beet boono waate bootoocha geto. Ebiya moochiye bi aashe beeto ko ani macco daggoochiye. Macco wotta gondon shixxi beet macco beetomon gondon wotta tiqqe beeto beete. Gondo tiqqe beetina'o. And wondi ta getteti and hanachi gutto ba keemo Gambel kililooche asho wuxi qaawe beetina'on yecha daachito. Eba moochen no ranito, macco kexoochen no ranito no yecheto. Gaddo guddi beeten tonon. And won macco gondon shixaache gondon deggiyeta yaa beeto manne shocheti ane. Guttino and yich yekki dubbiyo qaawe beeti asheno and yich wotta gutti asho no yecheto beete. And waa daamme mina'o. Ebikko kexooche maccone kexo kiray kotito. Kexo kiray eqqi boonoshi beeto arooch, boono caato qaachi beeto, boono shiisho cufi beeto are kexooche. Ebinni amoocheni ne waato, ne shuuno amoone. Ne halle ne waatoochennechi shenyi dabdaabo beete, mattawqo beete. Moshe toommooch daakke qoytoonimmet Kaf guude poolise hajjechino Inspekter Daawit Dessaleny boqoodonam barbare kitaamitena'ooch beshbeshe bekke beet diggittine iriteena'on biishooch daq daqqoona beet koceena'on kuphiyoonam yamoyesha shuune beetotinoon biriitonem. Kocon gaachi kuphiyo qaawiye. Shaayochena paatroole qinyito gette beeto beete, geleltenya maakaro geta qanniti koco beete, ebin gaachi kuphiyoona macco bi godgodooch, bi akkababooch ampoolo kichire, mandero tune xaayena'oshin xalla yoona, gogoona hukke wushiyon, rondo keyoona beddaan. Rondo keyoona beddana hukko boono wushiyemmooch deshkindire, macco tokki shuune monone beete. Gaminin yamon no echeto, yamo deshkindi shuune gaata, ibro gettimomon, Bongiyo wonna diggittine salaame katemene. Aroon gaawchirooche Bongi diggittino quyemmonone beete, yamo echa ane no kindito geton. Yecheti yamon toociyooch macco diggittine kuxina'o gaawooch tunoonam bi qoode wullittinon kechemmocho shalligichitonem. Poolise shuuno, hukke wushiye shuuno shuune bee goora, ikketto diggittine guupho woye poolisoona baach yaabiyemmo toono. Macco ibaare inooche bi diggittinooch, bi iwooch, diggoona keere diggoona bi giiyemmooch, poolisoona diggittine guuphoona waanje'i hamo bi qaawiye getone. Diggittine guuphon poolise yaabon, poolise guuphon dego bi qaawiye getone. Maccoona tookka deggiya, tookka no shuune gaata, daacho dewone beeti shalligo, woye mullooche tiiti time shuune time shalligooti ane. And no maccoono kindaa beeto, guude daqqoono tuneba, Bongi katamoono no ciini gaata, gonde shixoocha no maccoocha irtuwallon. Gondon shixxi inooche, gondon kaacha kichi inooche, sheerooch giddiyoocha beet moochena poolisoona tookki ibaare been no macco beechito bi yagito getone. Andoona no macco ne shire hini archiyaane ashaw, dallawe ashaw kateme daggo giire no iwon, no diggittinon bi miixiyaachemmooch. Bi miixiyaachemmooch ebet geto amo getone, kexotichi beshe beshe kexotichi gayo beete. Gomo keppe'i gayo kishooche boggi'i, beshe beshe kike wo hukke no halle beete no mo no beegamo beete. Taate meserete limaaton, elektrike shibo kuxo, mabraate shibo kuxo, teeles shibo kuxo, ebooshi wodde gaaye mooyina'oshi, halle beet hukkeena'oshi inooche macce diggittinooch tollo tine beet asheena'o beetotinooni no kateme daggooch. Ebin wotta maccon, gurmaashon, gennon, bushiishon ubba ibaariyoona hin hukkukkon gogoona wushiyo qaawihe. Iyaatiyon qoodet poolisen aana'o immit. Miidiyoon kitaamite gaannoon arichiyoona showe ikkitinoon kuphiyooch gaacho qaawihe getteta. Ikkitinoona uumiti kominikeeshine macce daniyo showe diccooch immi shalligoona Gimbe dubbiye taate daniye mooshe koore kexo ihaatiyoon geddita. Tsiyoon Taadelech daakkobeet. Miidiyo uumiyoochoo tuneba aalluyooch ooge heenocho biitunoon diggeniit Gimbe dubbiye inde qeejjechino duuno Tibebu Asafi kitaamiteechi gallaame shaddoona gaannoon arichiyooch kominikeeshine shuunoon kuphiyo qaawammo tunoon arichiitonem. Shuunet shuunoon bari ashich arichiyooch, shuunet oommooch wotta kaamoona asho xooboon oqecha daammaabet qoyitoyena peshoona kuphin qoyitoobeete. Tache qoyitoobeete odaammaabetone. Ebich no dubbiyooch beteley hini taate dane mooshe koore kexoona qecheti gaxo we miidiyo ooge no dubbiyoochi shaddiyooch, no dubbiyo katine gooroch hini gubinyite we qaye aado bitunooch, ooge heenecho tunati goodooch, yaw Gimbe dubbiye macceshi goono tuneba ta qelloona ebi miidiyooni aabi beetin one gallato giddiyo tusho gallato mo gaati. Gaachechina'o gallaame shuunooch cheechemooch biriitone kitaamitooch koobere diccoon arichiyooye besheta maccoon shuuraarikkooch miidiye heeno oogeto tunoona ebino kuphi dabbiyo qaawihe itonem. And no miidiye gaache hinno amoone beeto? Gutte kaattoona ikkinoochena miidiyoon gallaame mooch gaacho qaawi. Ikkikkeeno wodde kaalloon gooro boonoochoono maayet ashi goorono maabeetino beetete. Miidiyo waato gallaame moochi. Miidiyoon wotta gallaame kaattoono gaacho qayi gaata wotta ikke kaalloona wondi biichi giidoona ikke duubetu mooyon we maccoon bare haibo hallimmo shuunoocho beddaha hakkehe getoon. Ebotta ooge miiximmi daqqoona wey gaawoona ciichemmoone getoon. Ebich no ubbiyoona minalbat no dubbiyooch woddi gabinnit konde kaattoona gaache beeti shuuraaro aalloone. Gin gaawe kaattoono tune gaata and no dubbiye taate dane mooshe koore kexoona gawukke beeti uumiye shuunooch, gawukke beeti shalligooch shuunehon aabeeto, like ማለት ነው። Arooch commento imma beetno. Amisha hoonone beeton ciino qaari. Gimbe dubbiye taate dane mooshe koore kechi wulleenu duuno Mebiraatu Boggaali biriitoomon macce daniyoona miidiye shuuno dubbiyooch gaawe hinnoona shuuraare beemmon tiijjitonem. Bare kaattoona miidiyoon dabit shalligoona gaache beet kuxina oobbeemmon mallatet wulleeno ebino echiim shuuno koonjo ichata shuuni abeddimmo tunoon shalligichitonem. Gub katni goore gub noo dubbiyo gubinyite maykare tone getoon. Woraafoochen getoon. Halla federalochen getoon. Bare xaa'oochon noo dubbiyo qayeen boono temo beeton. Boono qayeen mona oogeton boono imiireet katon beeton. Ebin mo baacikke mo ibaate beetuniya beeta. Shoo shaggi illa miidiyo shuune bee gooroch baacikka shuune bee shuunooton. Shoo shaggin beqqi beetin noon gaawuchi beqqi ina no hamaamo beet ebinoomona no dubbe daqqoona no shuuna beeta moone. No dubbe taato goore gub economy mooshoona, maabere mooshoona, politike mooshoona bimeeti bi shuuneet meeti shuuneena beetete. Ebino no macco charchaano beeta, aabchaano beeta. Ikkino ashi shalligo baribaro. Koora aana Facebook hee'ooch, koora zeeno we haanoon xejjaanoomuna shemme ina dabbe taa shobeete. Ebe mu wotta halla shemmo wotta qaawana shoote. Illa ashi shalligo barbaro nee tun. Ashi shalligo barbaro. Ebin no allimmona menshi haanon dabbe tasho beeto mon wotta haanon dabbaana shinooch amaaraco yecha giddeto. No yecha giddeto moone. Qamni qamni video na'o men haanon bekkiyo hakkimmo, men haanoch shalligoon asho gaawuch bi degen beddimmon are amaaraco gindi shakki ashoona beetote. Macco goore mooshoon dabbooye beshata bi qoode heenon keche mooch ceego beshitonem. And noobe daqqoona ubbe ashoona miidiyoone, ubbe ashoona communication on debsatooch. Meeta asho biichinne bigille hee'oona communication communicator tune bee gooro beete getoon. Ebin wotta gutte keeje qoori ciino hakke. Ikkino halla maccoon gaacci beddimmo. Taatuna maccoon daniya beddimmo aabine getoon. Ikkino noochi waane koonje goochone getoon. Maachotta taatu shuune beete shuunoona maccoon danii ina gaaccimo baachi. Indittoona macco gaacci beddimmo aabine, taato degi taato macco degi beddimmo aabine mon boono bekki beet shuuno ikko and noochi koonje goochone. Yeshet hanona miidiyon taatona gaache qayo shakki beet irton digenona gaache beet gudnaw. Qaawi mi meqqeqona gaacho qaw motnon qoyton imiti hatiye qodich no maletete ando tsiyon tadelch dakko beet. Kafi televizhiinona tookki yagon geddit qoyte mechina'o biritocha showe daqqona ibaare miide gaachitino beet daqqon ebichi hinnona biriiheetem. Dubbe taate daniye gatto biqode henon kechi bi beemon tiijit qoyte mechina'o ebiyo kuppita dabbemooch shalligichiteetem. Showe took beeti inon ciinnimmona ini danona beeti mooyo woye communication na beeti mooyo gaaye moo beetone getone. Gaaye moo beetone. Giishachemo bekke beeti gonde gayino beemmo gaatona woddoon yidena wuche kishoon gaaye moone. Maccowa taatoonon wumiyeto umooch gamini kaattona dani beet moo beete. Taateech shalligoon gaxoche gaxo beddan taato beshi beeti wochon tunaba. Tii beeti mooyon noo ariyemmooch macco ariyemmooch deggi beeti moone beeto. Uumo abi beeto gaata, dico abi beeto gaata, shoyo abi beddeto gaata. Shoye dicon dani beeti giice dikko arone. Wane inde giicone geto. In communication o geto. Indittirona ooge gaache giicone. Hanaach ikke moon duubo bone beeti gaata, duubiyo akke. Gaaye moon beshiyo bone beeti gaata. Maccon ikko chimmoyon. Taatona maccon danimmoyon. Umiyo gijimmoon beshiyo akkemmi giico tunati qoodooch. Taatono beshe beeti moo tunaba shoye tokko bekke beeti mooyina'on. Maccoda taatona digeni beeti moo beeti qoodooch wodde gaachone been beeti moone tawana beeto. Shawara daqqona and no beeti goore daggo beeti miidiye shaago an gaawotone. Aachomo tone. And wodde macce kuxina'o gaacho kottiteete. Tunabaane gin miidiyon no gaachommone. Gaawo gommon no gaache gaata. Showe uumiyooch, showe dicooch wodde heenechone. Ebomon wotta gonde shalligooch woye daba shalligoon no gaache gaata bomon showon gubbochi beeti iiqqo bi beete miidiyooch. Gimbe daqqona Gimbe taate communication miidiyo wodde shuunon shuune beete. Wodde shuunon shuune beete. And itti shigo wonde waayatomon 12 hume dambe dabbecho biich beete. Ebich ini dubbe daqqona shuune beeti uumiyon tunaba. Barbare showooch gaaxo akkimmi shalligeena'on wodde ashich shakkiyoona ariicha beeti miidiyone. Ebich miidiyo bi beshon kuppi bi ammemmooch no bulliyoona deqo qaabi dabbo qaabi mo ndamba. Miidon gaache yawon tacho qayo motunon tiijit qoyte immachina'o ibaariye he'on taatona gaachoye besheta sheexe kaattona hammi beet kuxina'o bi dewi beet miixon digenona meqqeqo geddeemmooch echeteete. Taana beet wocho bulliyona geton bulliyona aashe woye hini fake account qechoyena kaamona giddi beddi mooyon giddi uumo woyim kaatton taato giddiyo wodde echo tunet qoodooch. In gondeto beega wotta bidoyemmooch kaacha getti hamo qaaye giishacho woddiyani shalligechino beeteet gonde kaatton maccona taatonon tuniyan kaatto koori beetino beeteet eboshi boono kooro qajjimmo gaam shalligotaa beete ibere moo geteta irto addon. Gondo tune gaato ibere moon shigo ceeggi'ina woy koore kexon ceeggi'ina, ebi shuune beete ina, geto qaayi. Ebiye maac aashe mollaasho, booto ichi yaawona geton. Ebiye maach wotta woddeena'o, gaaye uume moon, boono beshi beeti qoodooch, no ciinnet moona geto. Woddoon in shaasha uuche tuggone beeto. Uuche qanne kexona, baalagere shaashona beete. Shaashe baalagere tuggeno beeteete. Ebichi daaroche daaro bedda ariyoon geto akkaacho. No ariyaane mooyina'o woddeeno beeti qoodooch. Ebin ciinnito bulla, damba, beshi dena. No showo beeti moon gaacha taato no arichimmo gaata. Turizime gaacho akkiyon. Industrina gaacho akkiyon. Ikonomina gaacho akkiyon. Wodde dico deewono akkaabe qoodooch. Bulliyona, bi qoodo kehe mishal goone tawana beeto. Miidiyo ooge heenecholo tonone. Ikke minna kanno. Koora duppet ikke minna kanno. Wodde moon shaco akke. Kitaabon shaco akke, showon shaco akke, wodde irtoon deebo akke. Ebich no imma beet qoyetoon tunaba, no koora beet qoyetoon mooch wodde meqqeqoon gelo qaabihe. Barochota ikke andra asheno beet miidiyon bacce beetino. Boono koori bee goora, boono wocho beshi bee goora. Geche shalligeerito bee qoodooch, gubbe waa beet dabbechino no. Hin ariti, miidiya gaachechino bari'i, booyo qaabe, ciico qaabe. No an hin gooro no qaabe ikkitinoone. Ikkitino maach nooch, amo naallo, namooch, la miidiya no gaacha bee goora, ikkitine mooshon ba tiiji nooche yibbaato qaabe mooni, wocho besho qaabe. Oogeet no dabbechina'ot Kafi televizhiine qocooche saato bedaachano giddataane no damba qachattoosh dabbit no shaayite hanon giddiya beekto ta Belachew Belay taane echet no qannay no kaamon tashabo shaagon dabbiyem noone. Gallam yagot naba.